Feej hnov hais tias nws tus phauj tau tag sim neej thiab tuag lawm, mas ua rau tub Txwv Feej tu siab thiab chim siab kawg nkaus, thiab nws hlub nws tus phauj kawg nkaus li. Thaum ntawd tub Txwv Feej thiaj li tawm plaws mus nraum zoov mus zaum ib leeg puag nram ib yav cav, quaj quaj txaus. Tub Txwv Feej thiaj li mam rov qab los rau hauv tsev teb. Tub Txwv Feej thiaj li los hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Txiv hlob, kuv xav tau lawm. Kuv xav thov koj qhia txuj ci khawv koob tes taw kev ntaus nrig tua ntaj pub rau kuv, kom kuv txawj ib yam li koj, kom tom ntej no tsis txhob muaj ib tug yeeb ncuab twg ua phem tau rau kuv, thiab tsis txhob muaj ib tug yeeb ncuab twg ua phem tau rau tus neeg uas kuv hlub, los sis yog tias lwm tus muaj kev phom sij kuv thiaj li yuav pab tau lawv thiab tiv thaiv tau lawv, ib yam nkaus li koj pab neeg ntiaj teb thiab. Yog li ntawd koj puas kam qhia koj cov txuj ci khawv koob kev tua ntaj ntaus nrig tej no pub rau kuv, vim kuv xav txawj heev li. Thaum tub Txwv Feej hais li no tag nrho, Tuam Leej Kuab txawm nres xav ib nyuag pliag ntev loo. Tuam Leej Kuab thiaj li tig los hais rau tub Txwv Feej hais tias, Me tub, yog hais tias koj muaj pluaj siab xav txawj xav kawm tiag, kuv los yeej muaj pluaj siab xav qhia kom koj txawj tib yam nkaus li thiab. Tiam sis ua ntej kuv yuav qhia rau koj, mas seb koj siab puas tawv txaus. Yog hais tias koj siab tawv txaus lawm, kuv mam li qhia kuv tej txuj ci khawv koob kev ntaus nrig tua ntaj rau koj kom koj txawj thiab. Tiam sis yog tias koj siab tawv tsis txaus, ntshe koj yuav kawm tsis tau kuv cov txuj ci khawv koob me tub. Vim hais tias tus neeg yuav los mus kawm tau kuv cov txuj ci khawv koob no, mas yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj peb yam li tom ntej no. Qhov ib, yuav tsum yog tus neeg siab tawv txaus. Qhov ob, koj lub siab yuav tsum lim hiam. Peb mas muaj xws li peb yam tom ntej no thiab. Ib, thaum koj xyaum txawj lawm, koj yuav tsum ua neeg tub sab. Ob, thaum koj xyaum txawj lawm, koj yuav tsum ua neeg tub nyiag. Peb, koj yuav tsum deev luag poj luag sev. Yog tias koj muaj peb yam no nrog nraim koj, kuv yuav tsum qhia tau rau koj xwb xwb li ntag. Txiv hlob, tej uas koj hais los ntawm ko kuv yeej ua kom tau tag nrho li. Tiam sis ua ntej tshaj plaws koj xav kom kuv ua dab tsi rau koj, koj thiaj li yuav ntseeg hais tias kuv yuav kawm tau koj tej txuj ci khawv koob. Kev sim siab me tub, muaj kev sim siab tom ntej no. Yog tias koj ua tau thiab koj hla dhau, kuv mam li qhia kuv cov khawv koob rau koj twb tsis tau lig. Txiv hlob, yog li ntawd koj sim hais los seb, kev sim siab tom ntej no yog dab tsi tiag, kuv yuav tsum ua kom tau xwb xwb li. Me tub, yog tias koj xav kawm tiag, kuv yuav tsum sim koj xwb xwb li ntag. Tiam sis hnub no tsis tau zoo caij, cia tag kis tso, kuv mam li qhia rau koj. Nyob rau tag kis ntawd sawv ntxov tsees, Tuam Leej Kuab thiaj li tawm plaws mus rau nraum zoov. Tuam Leej Kuab thiaj li mus ntshua kiag nqa tau ib daim duab yuaj xyoob puag tom ntug teb los txog ntua. Tuam Leej Kuab thiaj li tshuab ib pas khawv koob rau daim duab yuaj xyoob ntawd tag nrho muab pov rhees hauv av, txia ntshis tau tib rab riam. Me tub, tuaj nraum zoov no kuv hais koj. Txwv Feej tawm plaws tuaj txog ntua, Tuam Leej Kuab txawm ntho nkaus rab riam ntawd los cev kiag rau Txwv Feej thiab hais rau Txwv Feej hais tias, Me tub, yog tias koj siab tawv txaus thiab koj xav kawm kuv cov txuj ci khawv koob tiag, koj cia li muab koj tus ntiv tes xoo teem kiag rau ntawm yav cav taws ko es muab rab riam no tib teg rau kom ua nws, koj tus ntiv tes xoo tu nrho ntag. Yog tias koj siab tawv txog qhov no lawm kuv mam li qhia pub rau koj. Thaum no Txwv Feej xav ib pliag ntev zoj, zoo nkaus li ib ce mas hws txia txev, tej taub ntswg tej ntsej muag tej mas hws ntws si lawm xwb ntag. Txwv Feej xav ntev xav luv, thiaj txais nkaus rab riam ntawm Tuam Leej Kuab tes los, muab nws tus ntiv tes xoo sab laug twb nkaus rau hauv yav cav taws zaum ntua ntawm ib sab, tsa loo rab riam txiav loo los mus xa tib teg nrov nrawj Txwv Feej tus ntiv tes xoo. Tiam sis ua cas thaum rab riam poob mus txog ntua rau hauv Txwv Feej tus ntiv tes xoo xwb, tsis tau tu. Me tub, koj ua tau zoo kawg nkaus li lawm. Li koj mas thiaj mos tau luag tej poj niam os. Ho yog tias koj muab txiav tu ces mos tsis tau luag tej poj niam li lawm ntag hos. Me tub, koj siab tawv kawg nkaus li. Yog tias koj siab tawv txog rau qhov kam mos Hmoob tej poj niam lawm, ces thaum koj tawm tsam nrog koj tus yeeb ncuab los, koj yeej muaj peev xwm siab tawv txaus txiav tau nws lub caj dab kom tu nrho li ntag.